Ka South West Garo Hills District Chess Association, ryngkat ka jingïatreilang bad ki bor synshar jong ka district, ka la pynlong ïa ka jingïakop ïalehkai chess kaba jop ar sngi kynthih ha Ampati Degree College ha ka 16 bad 17 tarik u Nailar 2024. Ha kane ka lympung ïalehkai la don haduh 44 ngut ki nongïalehkai na South West Garo Hills bad na Tura, ha kaba la don kumba lai tylli ki kyrdan kata ka under 10, under 12 bad under 16. Ki nongjop ha kane ka jingïalehkai ki kynthup Amazia Gapisa CH Marak na Casarina Public School Tura, uba la jop ïa ka open category da kaba khur 6 point. Ha ka kyrdan under 16 la ïoh da Chongkimbia M Sangma na St. Claret High Secondary School Ampati, kaba la ïoh 5.5 point. Ha ka kyrdan under 12 la ïoh da u Baisrang Sangma jong ka Casarina Public School Tura, uba la ïoh 6 point. Bad ha ka kyrdan under 10 la ïoh da ka Esara Ringmi Telachi CH Momin jong ka Sote School Tura. Kane ka jingïalehkai chess ka la pynpaw ba katno ki khynnah ki sngewkmen ban ïoh ban pynpaw ïa la ki sap ba ki don ha kum kine ki jingïalehkai. Uba dingtangmancha mitelna anga kusi ong·bea, aro sakanti association bakko ra·enggipa, aro sakanti tournament bakko ra·enggipakoba, dingtangmancha anga nambegipa programo na·simang participate Ia da·sikarioni start ong·aha, ia Chess Association tari man·e, ia an·chingni South West Garo Hills Saliram joloba ia tournamentrangko ong·atenga. Indiba angade chessko kal·nade changa, indiba niamrangko, functionrangko name ma·sija, indiba anga iade ge·sa mind game ong·a. Uni gimin iano participate ka·giparang, an·chingni ia ge·sa associationko inter school ong·atani miksonganirang bilongen dal·a. Da·alo an·ching Ampati districto kal·gen, knalo haida headquarter Turao kal·naba donga, uni ja·man Meghalayao kal·naba donga. Dingtang dingtang an·tangtangni changa sapanirangko, perform ka·anirangkoba dingtang dingtang an·tangni talentsrangko show ka·naba ia platform ge·sa ong·a ineba anga sakkiko on·paenga. Uni gimin sakanti bakko ra·gipa, mikkangchi na·simang nambata gadango na·simang ia tournamentrangko participate ka·china ine kan·dikgipa agananiko agane dontongna kusi ong·bea. Sakantikon mitela. Ia category. Ia category ringkit kambani.